Юйге да игилик. Бюгюн биз «Акъылманла айтханлай» деген кезиулю бериуюбюзде «Тузлу хычилле» деген жомакъны юсюнден айтырыкъбыз эм аны окъурукъбуз. Мен нек алгъанымы айтыргъа сюеме бек алгъа. Къайын ана бла келинни араларында даулаш, бир тюрлю конфликт дейик, ол бир заманда таусулмагъанды. Ким биледи, ол таусуллукъ да болмаз. Аны юсюнден кёп тюрлю чамла барла, чыгъармала жазылгъанла, бютюнда бек аны юсюнден фольклорда кёп айтылгъанды. Ма бу «Тузлу хычилле» деген жомакъ да аладан бириди. Бу къарачай-малкъар халкъ жомакъды. Халкъны айтханында ётюрюк жокъду деп, алай да айтылады. Ол халкъны арасында, адамланы араларында болгъан бир болумну, халны алып, алай къурай келгенди не тюрлю чыгъарманы да. Бу «Тузлу хычилледе» келин, ол къылыкъсызды, ол имансызды, ол къайын анасын сюймейди, аны юйден къачырыр ючюн, анга бир тюрлю хыйла этип, жаланда тузлу хычилле этип берип, ол юйден кетерча алай этеди. Жомакъ не бла бошалады? Жашы уа анга тынгылапмы къойгъан эди? Ма аны юсюнден айтырыкъбыз артда, жомакъгъа тынгылагъандан сора. Бир амманы къаты жюрекли, огъурсуз келини болгъанды. Ол келин, къайын анасын сюймей, башха жашаса, аны жумушундан къутулур эм деп, кюн сайын хычилле этгенди. Бир хычиннге тузну яшхы къуюп, адам ауузуна алмазча этип, аны къайын анасына салып тургъанд. Ол да келинине былай деп жукъ айталмай, ашагъан да эталмай, бир-экичик къап да, ары тюрт да, ачылай къал, бек абызырагъанды. Азгъанды, къарыусуз болгъанды, жашы уа аны эслемегенд. Хычын этип, келини аммагъа аламат къарайд деп тургъанд. Ачдан онгсуз болгъан амма: «Мен былай бла ажымлы ёлюрге тебирегенме, къызыма барайым, ол жан аурутур», — деп, къоншу элде къызына баргъанд. Къызы анасыны алада жашаргъа келгенин онгсунмагъанд, алай а жукъ айтмагъанд. Киеу а иги адам болгъанды. Къайын анасына къууаннганд, къой кесип, аммагъа къонакълыкъ этгенд. Отха къазан бла эт асып, жумушха къарай, амманы къызы да, киеую да тышына чыгъып кетгенле. Амма от жагъадан арлакъда таянып, баш къагъа тургъанд. Эт бишер заманда къызы кирип, аммагъа салынырыкъ сыйлы сюеклени къазандан чыгъарып, быстыргъа чырмап, къалкъып тургъан анасыны узун этегини тюбюне салып, чыгъып кетгенд. Бир кесекден а ол да, киеу да келгенле. Этни чыгъарып, тепсиге сала башласала, аммагъа салынырыкъ сыйлы сюекле жокъ болуп тура. Сейирсинип, тёгерекге, тапкагъа, тепсиге да къарайла, излейле, жокъ. «Анам, ёрге бир къопчу, юйде сенден ёзге жан жокъ эди, сен къапхан болурса», — дегенд къызы. «Оуой, оуой, ол а не хапарды?» — дегенди амма. «Болмагъанны гырылдама, — деп къыжырагъанды киеу. — Сен ананга къаллайла сёлешесе?» Алай а амма жанына тийип ёрге къопханд, этегинден этле тюшгенле. «Жашыртын алмасанг, биз сенденми аярыкъ эк?» — дегенди къызы. «Къой, болмагъанны айтма, сенден чыкъгъанды бу да. Сенсе гынттылы, къайгъылы», — дегенди киеу анга. Аммагъа да ариу айтханды, алай а амманы жюреги къыйналгъанды, кёлюне чабаргъа жетгенди. Эсин ташлагъанды. Ыйлыкъгъандан жерге кирлик болгъанды, эс жыйып: «Къоюгъуз бла хантыгъыздан эсе, келиними тузлу хычини игиди. Юйюме кетейим, ач болсам да, сыйым бла ёлейим», — деп, чыгъып кетгенд. Киеу ариу айтып кюрешгенд, алай къайтаралмагъанд. Юйюне келе, амма чегетчикни арасы бла баргъан жолчукъда жиляй болгъанд. «Къой, фасыкъ къызым бла гыржындан эсе, харам келиними тузлу хычыны мажалды», — дей баргъанды ол. Ол кезиуде жашы чегетчикде отун жыя тургъанд да, анасыны ауазын эшитгенд. Сейирсинип, алгъа атлап, терек ташадан тынгылагъанд. Кесин а кёргюзтмегенд. Анасы ол сёзлени жиляй да айта озуп кетгенд. Жаш а отун да алып, артдан келгенд. Сагъышланнганд, сейир этгенд. Келин а биягъынлай эрлай хычинле этип, тепсиге салгъанд. Ашай башлагъанла. Анасы биягъы хычинни ашамай ары тюртгенлейине, юй бийчесине эслетмей узалып, жашы анасыны аллындан хычинден къапханд. Къапса уа аллайны къапсын, ичи-тышы да тузлу гюттю. Бёрю оту. Жаш жукъ айтмай тепсиден къобуп кетгенд. Экинчи жолда биягъынлай ингирде тепсиге олтургъалла да, юй бийче келтирип, хар кимни аллына хычин табакъланы салып, нени эсе да алыргъа ызына бурулгъанлайына, жаш марап туруп, сермеп, амма бла келинни табакъларын эрлай алышындыргъанд. Келин да олтуруп, бары да табакъларына узала башлагъанла. Талай замандан бери къарны тоюп аш ашамагъан амма рахатланып ашагъанд. Келини уа хычинден бир къабып, чайнай башлагъанлайына, жыйырылып, эслетмезча уучуна тюкюргенд. Экинчи кере къапханы да дагъыда алай болгъанд. Сора эр кишиси эслейд деп къоркъуп, кесин тёздюрюп, хычинни ашагъанд. Ашап бошагъалла да жатхалла. Эр киши къопханд да, эшикге чыкъгъанча этип, юйде чырт суу къоймай, барын да чыгъарып, тышына тёкгенд. Киргенд да жатханд. Кече келин суусап болгъанд, туруп аш юйде сауутланы, челеклени жокълагъанд, алай а бир деп бир тамычы суу табылмагъанд. Орамдан арлакъда баргъан суучукъ болгъанд. Тамам амалсыз болуп, кечегиде челек да алып, келин ары жумулгъанд. Марап тургъан жаш къарангыда кесин эслетмезча, арлакъдан ызындан баргъанд. Тиширыу жетип, челекге алыргъа да тёзалмай, эрлай бауурундан къапланып, суу тогъуп башлагъанд. Жаш сермеп, аны чачындан тутуп, башын суугъа-суугъа батдыргъанд, тунчукъдура башлагъанча этгенд. Ол да суу ичерин да унутуп, алмосту бууду деп къоркъуп, къобар, къачар дыгалас этгенд. Алай а ычхыналмагъанд, къобалмагъанд. Жаш ол танымазча башха ауаз бла: «Ич, ич, битеу сууну ичип боша, анагъа аман болгъан ма былайды», — деп, дагъыда аны башын суугъа-суугъа кёмгенд. Келин: «Ай, бу жол бир сау къалсам эди, амманы мен къол аязда тутар эм. Туз хычинни татыуун энди билдим», — деп жилягъанд. «Не зат эсенг да, бу жол бир сау къой, энди акъыллы болдум», — деп жалбаргъанд. «Ма, ал суунгу», — деп, челегин да къолуна тутдуруп, жаш эрлай думп болуп кетгенд. Сора келип жатып, жукълап тургъанча этгенд. Тиширыу бир заманда эсин жыйып, челегин да алып келип, юйге шыбыртсыз, жашыртын кирип, орнуна жатханд. Баш иесини солугъанына тынгылап кёрюп, ол уянмазча жукълагъанча ангылап, кёл басханд. Ол жолдан сора тузлу хычин этгенни къойгъанд. Ол угъай, амманы не кереклисине да ажымсыз къарап, ыразы этип тургъанд. Биз бу жомакъдан не ангыладыкъ? Мени оюмума кёре, жаш жаш болса, аны юй бийчеси да юйде адамлагъа, бютюн да эрини анасына иги боллукъду. Халкъда аллай сёз да бард да: «Жашынг бар эсе, келининг да бард», — деп. Къысха айтхан заманда, бу жомакъны магъанасын мен алай ангылагъанма. Ал кезиуде жаш да эс этмей тургъанды. «Ой, хар кюн сайын мени юй бийчем анама хычинле этип, къалай татыулу ашатады», — деп тургъан эсе, билмегенлей хар анасына берген хычинни ичин ол туздан толтуруп тургъанын. Анасы юйюнден кетип, къызына барып, анда да болмагъанлай артха къайтханында, ол заманда тюшюнеди жаш. Былайда жашны кёзю ачылгъан бла, ол жашны мен терен акъылын да белгилерге сюеме. Ол юй бийчесине бир тюрлю аман айтмайды, урушмайды. Анга ол бир тюрлю урок береди дейик. Алай тап къурай биледи ол ишни. Кесини бетин ачмагъанлай, аман айтмагъанлай, ол юй бийчесин жарагъан келин этеди, жарагъан адам этеди. Алай эте да билирге керекди. Былайда бу жашны терен акъылын айтыргъа сюеме мен. Аны анасы ол келини бла жашыны арасына сууукълукъ салмайым деп тынгылап тургъанды. Ансы ол да айталлыкъ эди. Келин ма былай да былай этед десе, жаш анга къулакъ салмай амалы жокъ эди. Жаш акъыллы жашды. Алай ол къарт тиширыу, харип, аланы араларына сууукълукъ салмагъанлай, къызына кетеди. Биягъы халкъда аллай сёз барды: «Киеуню юйюнде тургъан ол атагъа, анагъа да ыспассызлыкъды», — деп. Ол амалсыздан барады киеуню юйюне. Хо, не болса да, былай ач болуп ёлгенден эсе, къызымда кечинейим дейди. Былайда уа къызы бла келини тенг болалла. Ол къарт къатынны жашы акъыллы жаш эсе, къызы уа ол ариучукъ кёрюнюп, кесини ниетин ачыкъ билдирмегенлей, тюз келинине тенг болады. Ол да, баям, кесини къайын анасына алай къарайды. Былайда киеу да ол жашча, ол да иги адамды, ол жомакъда айтылгъан этеди. Алай киеу уа иги адам эд дейди. Къайын анасы келе келгенлей, ол къой союп, аны сыйларгъа сюеди, ол аны намысын кёреди. Ма бу жомакъда эр кишиле ала бирча иги адамла болалла, жаш тиширыула ала бирча аманла дейик. Хар заманда да ол эки кюч къазауат этед да, аман бла иги. Ма аны халкъ былайда ачыкъдан кёргюзтгенден сора да бир тюрлю дерс береди ма бу жомакъ. Мени оюмума кёре, бу жомакъ ол керти окъуна бизге, халкъгъа, муну окъугъаннга, мынга тынгылагъаннга ол дерсди. Ол къатынны къызы уа бу ишден кесине дерс этген болурму? Ол манга ачыкълай къалады. Ма былайда бу эки тиширыуну былай салып сайларгъа керек болгъан заманда, мен келинни сайларыкъма. Келин къайын анасына аллында аман болгъан эсе да, артында тюзелген этеди. Ол къарт къатынны къызы уа ол тюзелген болурму? Ол ангылагъан болурму? Ким биледи? Хар заманда уллу сёлешип, келинни да, киеуню да, башханы да аллына сюелмегенлей, юсюне сюелмегенлей, ма былай тап, бир тюрлю амал бла юйретирге болгъанын да ачыкълайды бу хапар. Алайды да, къарачай-малкъар жомакълада хар заманда халкъны терен акъылы, халкъны эси, аны жашаугъа, жашау болумлагъа, жашау турмушха кёз къарамы ачыла келгенди да, аланы суратлай келгенди халкъ не заманда да фольклорда, бютюн да жомакълада. Биз аны дагъыда бир кере кёрген этебиз. Бу эр кишилени терен акъылларындан сора да, бизни халкъны терен акъылын да кёргюзтген аллай жомакъды.